का रे पीरिया, थारी कॉपी कंप्लीट है कई? आज सर चेक करेगा। का रे? मारती कई काम है थाके, मारे कंप्लीट वे कि नी वे, थाके कई काम है? ए, थाको ध्यान रखो जीतो के। नी होती रूम तो जाओ। ए, माने कॉपी की पूछ्यो है, तू लपड़ चपड़ मत बोल। हाँ, नी तो दूंगा नी, जो हिद्दो कर दूंगा मु। हाँ, सर ए कही दूंगा कि सर यो पीरियो माए छेड़ी रियो। कही दूंगा सर ए मु। हाँ, ज्यादा होशियार बन्यो तो। जा कही दे न तो, मु कई डरपी रियो वणा सर ती। हाँ यार, जा कही दे। मु कही दूंगा सर ए, ज्यादा होशियार बन रही। हाँ यार। वांदरा जी का मुंडा की, चश्मो लगी ने इधर में लंबा लंबा बाल की, जाने के वांदरो बैठो वे कक्षा में, ज्यादा बोली रही। हाँ यार, चुप ही जा जाए। वा रे, थी दोई लड़ो मती। ने कई पीरिया, पर सर आवे के, सर पूछे कॉपी कंप्लीट है कई, तो उना याद मत देवाड़ जे। माके कंप्लीट कोनी यार, माके आमो देख ले यार, हैं? मत के जे यार सर ए, काले कंप्लीट कर लांगा मैं, आज माके कंप्लीट कोनी। सर ए के जे मत यार, है नी? सर ए वाता में तो मु लगाई दूंगा, ने वाता यो कर दीजे, पर तू याद मत देवाड़ दीजे सर ए कि सर यो कई नाम, यो करनो, कॉपी चेक करनी, याद मत देवाड़ जे यार, पीरे, प्लीज यार, प्लीज भाई यार। ए, पहले बात की, बात तो गी बाद में। पेला तो तू मने भाई मत के, कई भाई कोनी थारो। हाँ, भाई मत के मो। भाई कोनी जदी कई है, तू वांको कई है भाई कोनी तो? ए, तू तो चुप ही रे जे, तू बोले मती। हाँ यार, मु भाई कोनी, कंको भाई कोनी मु। कने भाई नी वणाऊ मु, हाँ यार। ने कने बेना नी वणाऊ मु। कंको भाई कोनी मु। हाँ यार, मु मारा कई भी हूँ, थाके कई काम है? चुप बई जाओ थी। वाह, अबे थने भाई नी कहूँगा। अरे, थने तो पीरियो कहूँगा मैं, बस। सर ने याद मत देवाड़ जे यार, कॉपी चेक करवा की। अबे नी कहूँगा मु। गुड मॉर्निंग सर। हाँ, हाँ, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। बैठ जाओ, बैठो, बैठो। और कई बच्चों, कितरू कई? काले कई दियो तो मने होमवर्क? सर, होमवर्क का कई? सर, होमवर्क तो नी दियो तो सर आपने। अच्छा, होमवर्क नी दियो तो, तो कई आज कई पाठ पढ़ा कई आपी? हैं? का बच्चों, थाको मन वी रियो है तो पाठ पढ़ा। अरे सर, पाठ आठ बाद में पढ़ांगा। ने काले थाने होमवर्क तो नी दो तो, पर काले थाने क्यो तो के कॉपी कंप्लीट करी ने लाजो। काले कॉपी चेक करूँगा मु। जो कॉपी चेक करनी आज, कॉपी चेक कर दो। अच्छा, कॉपी चेक करवा को नाम क्यो तो कई? अच्छा, तो कर भी है, तेरी कॉपी कंप्लीट है कई? हाँ, पूरी कंप्लीट है। थाने लिखे रखे आगे नौ पाठ तक, वहाँ तक लिखी मेल्या। ने वंती एक पाठ और आगे लिख लियो मने, 10 पाठ लिख लिया मने। लिख लिया बिल्कुल कंप्लीट। चेक कर लो भले, देख लो पूरी कॉपी। अच्छा, वाह यार पीरिया, थार तो कंप्लीट है। ने कई, थाक दोई की चिन्ना मिन्ना, थाकी दोई की कंप्लीट है की? हैं? कॉपी? सर, सर, मु कणा कई बक्के बोले नी, सर, मु कई कर रही? पूछी रो मु, कॉपी कंप्लीट है कई? सर, यो तो कॉपी तो कंप्लीट है मारी, पर घरे पड़ी, घरे रईगी, घरे पड़ी मारी कॉपी। कॉपी कंप्लीट है, स्कूल नी लाई मु, घरे पड़ी मारी कॉपी। अच्छा, है नी? अने पीरिया की कॉपी तो कंप्लीट है, है नी? ने मने थारती पूछो कि कॉपी क्यां है, तो घरे पड़ी है नी। मने आज स्कूल लावा की क्यो तो नी कॉपी, हैं? कॉपी के घरे को दूध दे री कई, हैं? असो कतरो दूध भेलो कर लियो घरे, कॉपी घरे मेल ने आवे, जदी जदी चेक करूँ जदी घरे मेल ने आवे। कॉपी घरे दूध दे री कई कि जग पर जो केटली भर दी, के डेयरी पे जावे दूध, के दूध की डेयरी खोली थाने। घरे पड़ी रे, घरे पड़ी रे, जाने दूध दी रही है जू घरे। हाँ सर, अणा को तो यो ही नाटक है, हर बारी कॉपी घरे मेल ने जावे ने कंप्लीट ही नी करे ने। अबार सर आप क्लास में नी आया के, वंती पहला सर ये दोई मु कही थी कि सर याद मत देवाड़ जे के कॉपी चेक करनी, ने मु तो सर ए वाता में लगी दूँगा, ने मत के जे, न्यू कही थी सर ये दोई मने। हैं? मु तो जानियो के यार थी दोई, मतलब आज की नौजवान लड़कियां यार, मतलब पढ़ाई लिखाई में ध्यान दो। ते थी गामड़ा की लुगायां की मेरू लपराया करो, हैं? ना टेम पे काम करो, ना, बाबरा दूसरा चोचरी भड़काओ, हैं? कई घर जाई ने कई करो, कॉपी कंप्लीट नी करो, घर मेल जाओ, तो कई घर कई करो कई थी, हैं? समझ भी नी रियो। अरे सर, घरे कई करे, मु वता हूँ के घरे मोबाइल चलावे सर, ई तो मोबाइल, इंस्टाग्राम पे रील्स देखे सर ई तो। हाँ सर, काले मूं मारी मेड़ी ऊपर बैठो तो के, जो सर ई दोई भी थी, अणा की मेड़ी ऊपर रील्स वणा री थी मोबाइल में, इंस्टाग्राम पे। अणा सोशल मीडिया ने अणा ने घणो वगाड़ दियो बच्चा बच्ची है, हैं? ना पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दे, ना कई करे ने, हैं? थाके घरे शिकायत करवा दो मूं, डबो फोन लगावा ही दो मूं। नी सर, मत को सर, अबे नी करांगा सर, आगे थी नी वेगा सर, अबे नी करांगा, प्लीज, प्लीज सर, माफ कर दो अबे सर, आगे थी ध्यान रखांगा, अबे नी करांगा सर, अब मत को माक घरे यार सर, प्लीज मत को। हाँ सर, अबे पढ़ाई करांगा, रोज दिन स्कूल आऊंगा ने कॉपी भी कंप्लीट करांगा सर, मत को सर माक घरे यार, प्लीज सर। दर्शकों, सब जगह यो ही हाल है, हैं? आजकल की नौजवान युवतियां, लड़कियां सब मोबाइल में रील्स का चक्कर में, फोटो वीडियो का चक्कर में पढ़ाई पे ध्यान नी दे, ने यो नी करे, वो नी करे। एक जगह की बात कोनी, पूरा राज्य, पूरा प्रदेश, पूरा देश में सब जगह यो ही हाल है। तो मूं मतलब यो कहना चाहूँ के असो मत करो, आपणे जीवन वणाई लो पहला, पछे बाद में कतरा ही वीडियो बनाओ। पहला आपणो लक्ष्य धारण कर लो, लक्ष्य हासिल करनो है, यो करनो है, जीवन में आगे बढ़नो है। जीवन में सक्सेस वी जाऊंगा तो उनके बाद सब कुछ वी जागा, पर पहला सक्सेस पानी पहला बहुत जरूरी है। अने भले जीवन में पहला लक्ष्य हासिल करवा के भले यो करनो पड़े, अणा फालतू चीजा में समय बर्बाद मत करो, ना आपणे जीवन में आगे बढ़ो। बस यही माध्यम थो अणी वीडियो थी आप तक पहुँचाणो। बाकी वीडियो ने लाइक, चैनल ने सब्सक्राइब, ने वीडियो ने शेयर कर दीजो। जय हिंद, वंदे मातरम।